الرحمن الرحيم. Суратул Аърафны 143-нчю аятындабыз биз. ولما جاء موسى لميقاتنا. Аллагьу Таала айта, бизин бийибиз: Муса пайхаммар алейгьиссалам гелген заманда لميقاتنا. Микъат, ай, шо белгили бонжалгъа айтылына, вакътиге. Гьали башда, алейкум салам, бир айдан, 30 гюнден гелерсен деп олай буйругъу болгъан Аллагьу Тааланы. Сонг, ондан сонг дагъы да 10 гюн, 10 гече къошулунгъан. Сонг шо гелген вакъти, яда шо гелме тийишли вакъти гелген заманда Муса алейгьиссалам баргъан. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه. كلمه, огъар сёйлеген, ربه, оьзюню есиси. Ай, Аллагьу Таала сёйлеген Муса алейгьиссаламгъа بلا واسطة деп айтылына. Гьали непосредственно Аллагьу Таала оьзю сёйлеген. Гьали башгъа пайхаммарлагъа да Аллагьу Тааланы буйрукълары етишген, шариатлары етишген, тек вагьюдан таба. А Муса алейгьиссалам Калимуллагь деп неге айтылына Муса алейгьиссаламгъа? Аллагьу Таала булан сёйлегенде бир хас этилип айтылына о. Неге тюгюл? بلا واسطة, без посредника. Туврадан Аллагьу Таала оьзюгъар сёйлеген. Шону айта. وكلمه ربه. Баягъы Аллагьу Таала да сёйлеген сонг оьзюгъар, Муса алейгьиссалам Аллагьу Таалагъа айтгъан: «قال رب, гьей есим, أرني, сен гёрсет магъа, أرني, оьзюню». Мунда ذاتك деп مفعول ثاني محذوف. Гьали أرني, сен магъа гёрсет, ай, оьзюнгню гёрсет деп Аллагьу Тааланы гёрмеге сюйген Муса алейгьиссалам. О заман Аллагьу Таала айтгъан: «قال لن تراني, сен мени гёрмежексен», – деген. Мунда لن деген шу къоллангъан гьарп бир нафюну, отрицанияны бир гючлюсю о. О саялгъа бир-бир алимлер, айрокъда бу муътазилитлер айта, бу сёзге гёре Аллагьу Тааланы гёрюп болмай дей. Тек мунда гьали «لن تراني», сен мени гёрмежексен деп Аллагьу Тааланы жавабындан мурат дюньяда деген зат. О саялгъа о гьакъда муфассирлер яза. Бу Мугьаммад Сайид Тантави айта, рагьимагьуллагьу таала: «وجملة لن تراني, яда قال لن تراني مستأنفة استئنافا بيانيا، كأنه قيل: فماذا قال الله تعالى حين قال موسى ذلك؟ فكان الجواب». Масала, Муса алейгьиссалам: «Сени гёрме сюедим, есим», – деп Аллагьу Тааладан тилеген сонг, Аллагьу Тааланы жавабы шу маъна булан гелген: «قال لن تراني, сен мени гёрмежексен, ай, لن تطيق رؤيتي وأنت في هذه النشأة». «وعلى الحالة التي أنت عليها في هذه الدنيا». Бу Мугьаммад Сайид Тантави яза оьзюню тафсиринде. Ай, сен бу дюньядагъы гьалынг булан мени гёрюп болмайсан деген. Гёрюп болмайгъаныны себеби – чыдамажакъ. Булай по факту Аллагьу Тааланы гёрюп къоймакъ болуп болагъан зат тюгюл сали, о себеп тюгюл. Оьзю адам бу дюньяда къурулунгъан кюйге гёре Аллагьу Тааланы гёрюп, шону гётермежек адамны къаркъарасы. «فنفي الرؤية منصب على الحالة الدنيوية», – дей. Аллагьу Тааланы гёрюп болмайгъанлыкъ о дюнья гьалгъа байлавлу масъаладыр. «أما في الآخرة فقد ثبت في الأحاديث الصحيحة أن المؤمنين يرون ربهم في روضات الجنات». Амма ахыратда буса гьалы, адамны гьалы алышынгъан сонг, гючленген сонг, женнетде Аллагьу Тааланы олар гёрежек, огъар байлавлу Пайхаммарыбыздан саллаллагьу алайгьи ва саллам гелген гьадислер бар. «قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل». Амма нечик де сен, сонг Аллагьу Таала айта Муса алейгьиссаламгъа: «Тавгъа къара», – деген. «فإن استقر مكانه», шо тав еринде токътап къалса, чыдаса, «فسوف تراني», шо заман сен мени гёрежексен деген. «فإن استقر مكانه فسوف تراني». Сонг: «فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا». Сонг Аллагьу Тааланы нуру шо тавгъа багъып тюшген сонг, тажалли деп айта шогъар. Аллагьу Тааланы ягъындан тажалли болду. Ай, Аллагьу Тааланы нуру шо тавгъа яйылынгъан заманда, جعله دكا, шо тав دكا, бир хум, къумукъча нечик айта гьали, хум болуп гетди дейчи. Чанг, хум болуп гетди. Гьасили шо тав чыдап болмай, шо Аллагьу Тааланы нуру оьзюгъар гелгенине чыдап болмайлы, булай бир патапурх деп айта бола чы къумукъча, бир кюл болуп къалды, хум-хуват болуп, бузулуп, битип къалды. Ай, шончакъы да асар гючлю болгъан, булай алгъанда бир Аллагьу Таала къувватлы кюйде яратгъан ташгъа, тавгъа. Шо кепде асар адамгъа болуп къалгъан болгъан эди буса, о саялгъа Аллагьу Таала, «لن تراني», сен гёрюп болмажакъсан мени деп айтагъаны, о тавгъа олай асар болгъан буса, адамгъа о Аллагьу Тааланы о нуру тажалли болгъан эди буса, адам ону чыдаймы дагъы? Тав шо кепде булай хумгъа айланып къалгъан болгъан. جعله دكا. И шо заман гьатта оьзю чю шо бар кююнде Муса алейгьиссалам нечик гёрюп бола? Оьзю шо тавгъа шо иш болгъанны гёрюп, шону да гётерип болмай, وخر موسى صعقا дей. Аллагьу Таала, خر موسى, гьасили йыгъылды Муса, гьасили эсден тайып, эси тайып, Муса алейгьиссалам да гьасили йыгъылгъан. Гьали основной шу аятдан алимлер Аллагьу Тааланы къыямат гюн гёрме бола деп далиллер гелтире шу аятдан. Шу гьакъда бир къысгъача охуп къояйым бу Мугьаммад Саид Тантави айтагъанны. Булай дей бу. وقد توسع بعض المفسرين عند تفسيره لهذه الآية في الحديث عن رؤية الله تعالى، وعلى رأس هذا البعض الإمام الآلوسي، فقال رحمه الله تعالى: واستدل أهل السنة المجوزون لرؤيته سبحانه بهذه الآية على جوازها في الجملة. Гьасили агьлюс-сунна вал жамааны алимлери, къыямат гюн Аллагьу Тааланы муъминлер гёре деп айтагъанлар, шу аятны далил этип гелтире шо къыямат гюн Аллагьу Тааланы гёрмекге. Нечик, не ягъындан, магьаллу шагьид не ердедир? Ай, далил алагъан ери аятдан. Ону баян эте тура, булай деп айта олар: إن الآية تدل على إمكان الرؤية من وجهين. Шу аятда Аллагьу Тааланы гёрме болагъангъа эки яндан далил бардыр. الأول, биринчиси, أن موسى عليه السلام سألها بقوله: رب أرني أنظر إليك. Муса алейгьиссалам Аллагьу Тааладан тилеген чи: «Мен сени гёрме сюемен, гёрсет магъа сени», – деген. ولو كانت مستحيلة, вообще о бажарылагъан масъала тюгюл эди буса, فإن كان موسى عالما بالاستحالة فالعالم فضلا عن النبي مطلقا فضلا عمن هو من أولي العزم لا يسأل المحال ولا يطلبه. О болуп болмайгъан иш болгъан эди буса, Муса ону неге талап эте? Ону Муса алейгьиссалам болуп болмайгъанын да биле туруп талап этмес эди чи. وإن لم يكن عالما بذلك. Яхшы, гьали булай айтылынмагъа бола. О Муса алейгьиссалам, может, билмей эди ону, Аллагьу Тааланы гёрме бажарылмайгъанны, бажарылмайгъан масъала экенни билмей ахтаргъандыр десе. وإن لم يكن عالما بذلك لزم أن يكون آحاد المعتزلة أعلم بالله وما يجوز عليه وما لا يجوز من النبي الصفي. Если билмей деп айтсакъ, получается, муътазилалар, آحاد المعتزلة, муътазилаланы бир алими, къайсы буса да бири шолай айтагъан. О биле, Муса алейгьиссалам как бы билмейген болуп къала. Гьали булай далил къурулунгъан кюй англашылды чы. Да, да. Раз Муса алейгьиссалам «أرني أنظر إليك» деп айтгъан буса, значит, о бажарылмайгъан затны талап этмес эди. Бажарылмайгъанны биле-биле туруп талап этмек, о бир, нечик айта, бир англама къыйын масъала. Амма билмей деп айтсакъ, получается, огъар бираз кемчилик къыскъан йимик болабыз биз. Неге тюгюл, муътазилалар биле, Аллагьу Таала пайхаммар этип, элчи этип йиберген Муса алейгьиссалам билмей болуп къала. Бу бир яндан дагъы. والقول بذلك غاية الجهل والرعونة، وحيث بطل القول بالاستحالة تعين القول بالجواز. Так. Экинчи ян алынмай къалгъандыр дагъы. Булай эсимде бар кюйде айтып къояйым. Экинчи яндан нечик далил алына? Аллагьу Таала булай деген: «فلما تجلى» тюгюл. «فإن استقر مكانه فسوف تراني». Тав токътаса еринде, бузулмаса, бир зат да болмаса, сен мени гёрежексен деген. Гьали тав токътап къалмагъа, в общем, жаиз тюгюлмю? Болма болагъан зат чы. Значит, علق رؤية بجائز. Бир болма болагъан ишге байлагъан Аллагьу Таала гёрмекни. Значит, олай, шо болма болагъан ишге байлагъан сонг, оьзю гёрмек де жаизун. Тек муътазилалар бу айтылынгъан далиллеге оьзлери билеген кюйде жавап бере, башгъа нечик де иттифакъ яда ижмаъ ал-муслимин ёкъ шу масъалагъа. Нечик ижмаъ? «بحيث يكفر من ينكرها». Гьали, мисал учун, бирев инкар этип къойса, шогъар такфир ёкъ. Амма агьлу сунна вал жамаа барысы да токъташдыра, ал-ашаира, ал-матуридия, барысы да Аллагьу Тааланы къыямат гюню. Калимуллагьгъа ижма бар. Наам, бар. Гьеч ёкъ шу. Ёкъ, олар ёкъ. О иттифакъ, ахыратда гёрюнегени иттифакъ, дюньягъа. Да, да, ахырат сёйлене дагъы. Гьали гьатта мунда биз бу Мугьаммад Саид Тантави айтгъан ки, «لن تراني» бу نفي الرؤية منصب على الحالة الدنيوية. Да, да. Дюньяда Аллагьу Тааланы гёрюп болмай, наам. О муътазилалар чы ахыратда да гёрюнмей. Да, да, олар мутлакъан нафи эте олар. Шулай айтагъанлар, Аллагь олагъа гёрсетилмей къалма да бола, за то, что так говорили, деген зат бар. Они сами себя приговорили, получается. Олай, о Бидъул амали деп бу зат бар, назмулар бар. Гьали о Жавгьарату Тавгьид йимик назму булан бу акъида масъалалар эсгериле чи. О Бидъул амали деп, онда «фая гьасратагьу». Шолай бир зат геле муътазилаларгъа, гьасили уллу пашманлыкъ. Пашман, да, гьа, да, да. Къыямат гюн. Ну, инда тагькъикъ, булай гьали масъаланы булай салсакъ, допустим, гьали алайыкъ бир алим гишини. Муътазилалардан болуп къалсын. Мисал учун, имам Замахшари болуп къалсын. Агьа. Кашшафны. Гьали о гьакъ юреги булан, жаны-къаны булан ижтигьат этип, оьзюню илмусуна гёре шо натижагъа етише, Аллагьу Тааланы гёрмей деп. Гьали шону гьукмусу биз англайгъан кюйде нечикдир, гьажагъай? Если он, عليكم السلام ورحمة الله، اجتهد وكان من أهل الاجتهاد. Валакин хата болгъан, мусиб тюгюл, «وله أجر» деген зат бар. А, вот. Гьали, значит, о гьакъ юрекден ижтигьат этип, и натижа, гьатта хата натижагъа етишип къалса, огъар бир савап бола. Да. Гьали бир савап болагъан иш саялы Аллагьу Таала ону о ниъматдан магьрум къоюп, иншаллагь, болмай чы. Да, вот хороший. Да, о саялгъа о бир, олай айтсакъ биз, зат болмас. Ижтигьад. Да, ижтигьад, о, наоборот, о, иншаллагь, маъжурун, о ижтигьадына гёре, ва лил мусиби эки савап. Да, да. Шу масъалада бизин итикъадыбыз шулай. Агьлу сунна вал жамааны алимлерине эки савап бар шунда. Ясно, ясно. Неге тюгюл, иншаллагь, олар айтгъан зат юрекге бираз ювукъ дагъы, гьакъгъа ювукъ. Неге тюгюл, гьадислер бар саялы. А олар да, инкар этгенлер де, ижтигьад янындан, бир Аллагьу Таалагъа кемчилик болмагъа боламы экен деп, бир шону алдын алабыз деп, оланы да негети яхшы деймен дагъы. Негети яхшы болгъан сонг, Аллагьу Таала, гьали сиз олай деп айтадыгъыз, о саялгъа гьали сизге гёрюнмежек деп, олай о ниъматдан магьрум къоймас, иншаллагь. Иншаллагь. «فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا». «فلما أفاق», Муса алейгьиссалам эсден тайып, сонг айыкъгъан дагъы. Айыкъгъан заманда, «قال سبحانك تبت إليك», Аллагьу Таалагъа айтгъан: «سبحانك, мен сени тазалайман гьар бир нукъсанлыкъдан, кемчиликден, تبت إليك, мен тавба этдим, وأنا أول المؤمنين, мен инангъанланы биринчисимен», – деген. Онда негер биринчисимен деп айтгъан деп ёкъму онда жавап? في زماني. Биринчи инангъанлардан. في زماني. Заманында. Ондан билине уже. Ондан алда инангъанлар да болгъан. Гьа, мунда бу, булай дагъы да олай тафсир де бар, булай да бар. «قال أبو العالية: قد كان قبله مؤمنون». Муса алейгьиссаламдан алда инангъанлар болгъан. «ولكن يقول أنا أول المؤمنين أنه لا يراك أحد من خلقك إلى يوم القيامة». Шу жавапны айтгъан Абул Алия. Гьали бугъар قال ابن كثير. Гьали Ибну Касир оьзюню тафсиринде айта, «وهو قول حسن» дей. Гьали шу тафсир бар чы, гьали, «وأنا أول المؤمنين», мен инангъанланы биринчисимен деп, мунда مطلق الإيمان мурат тюгюл. Гьали бу гёрме сююп Аллагьу Тааланы талап этген заманда, сонг мурадына етишмей къалып, билген чи о Аллагьу Тааланы гёрме болмайгъанын. Шо ишге гиришип, шону талап этгенине де тавба этип, сонг буса, «وأنا أول المؤمنين», инангъанлардан биринчисимен, къыямат гюн болгъунча сени гёрюп болмай деп, шолай. «وأنا أول المسلمين» деп Ибрагьим де айтгъан. Олай да бар, наам. في زمانه. نعم. Бу في زمانه. О тафсирде, бу тафсирде, башгъа, иншаллагь, къайсы да булай хата тюгюлдюр. Олай, о сен айтгъан кюйде онгарылса, о, бу الحالة الدنيوية алышынамы экен? Гьали шунда, энни гьали аятдан биз истифада этдик. Гьали просто шу бар кюйюнде адам Аллагьу Тааланы, энни дюньядагъы бар положениясы булан бирче Аллагьу Тааланы затын гёрмек ёкъ. Именно ذاته, кудс деп айтыла дагъы. А так булай гьали гьатта Аллагьу Тааланы тюшюнде гёрдюк деп айтагъанлар бола. Онда да гьали Аллагьу Тааланы тюшюмде гёрдюм деп булай мутлакъан айтылынып къала, онда энни булай гьакъыкъатдан Аллагьу Тааланы гёрмек болмай дагъы о. Мундан башгъа риваят бар о, мундан башгъа. Агьа. «وأنا أول المؤمنين من بني إسرائيل». Бану Исраиллерден биринчи инангъанлардан. Шо гьажи агъай сиз эсгерген шо тафсир, шо Бану Исраиллерден деп. О, «وأنا أول المسلمين» деп о Ибрагьим айтгъан чы. О да... Гьали мутлакъан тюгюл о, неге тюгюл, гьали Муса алейгьиссаламдан алда да, мисал учун, пайхаммарлар, Аллагьгъа инангъанлар болгъан чы дагъы. Гьали о Бану Исраил яда оьзюню къавмун, оьзю йиберилген шо девюрдеги адамланы ичинде, «وأنا...» في زماني... Да, في زمان, оьзюню заманында. Шу... Гьали булай зат этейик, иншаллагь, шо гьали الرؤيا في الدنيا, шону зат этербиз, дагъы да бир гётерербиз, иншаллагь. Гьали 20 минут гетме де гетди, шунда къоюп да къояйыкъ. Не дагъы? Шу аятны, 143-нчю аятны охудукъ. «ولما جاء موسى لميقاتنا» деп. Булай кёп фаваидлери бар аят бу. Тюрлю-тюрлю тафсирлеге къаралынса да. Бир Аллагьу Тааланы да, Муса алейгьиссаламны да арасында болгъан сёз дагъы бу.